Enge van dov vütüngi mi mungkum de piala. Shijo Akashvani Kohima. Enanga yuda meja chisolo. Ete Lotha iten bengada, ncheng tsegona yuvon isijo, Yanren thang yakchia nsitavka. Ovung tsua iten opfu chang. Nagaland House New Delhi medalona, yenjo mejo do, Autumn Festival kidau chilo, gvda danai kyurong osi nzanchi picho sana, hojang dov Chief Minister Dr. Neiphiu Rio na thandang minthang picho. Managing Director TRIFED M. Rajamurugan na, Nagaland shisho khopi osi vanlan yinlan hongga tsuguna etsing etsi kya vocho. Osi Deputy Chief Minister T.R. Zeliang yakchia, Atoqa Tea Company Limited lona chiyo, Nagaland Gold, jahapada chi lanchicho. Iten chang etsinga nsitavka. Nchikum nzi, racheng tukfu tsada eva mochi zechia, Nagaland House New Delhi medalona, Autumn Festival kidau chilo, gvda danai kyurong osi nzanchi picho sana hojang dov tüngi, Nagaland Chief Minister Dr. Neiphiu Rio na thandang minthang picho. Ncheng chiro 24 dona, 25 dolo, Autumn Festival chi kidacho osi, chimang pangkai evan, esopvi lamoduna linseng chi oro tedacho. Linseng chilo, Naga chili osi, tsian mori jang hai chani zedacho, osi Naga chipo chi, limhatsi kyung dov tüngi chekadokcho. Chief Minister Rio hlishep lona, Autumn Festival chi, mhuna kicheu chi tsuguna, Minister for Tourism and Higher Education, Temjen Imna Along na, Rio thingi, thandang minthang picho. Managing Director TRIFED, M. Rajamurugan na, Nagaland kyong vanlan yinlan osi shisho khopi, hongga tukvu tsuguna, etsing etsi kya, Dimapur medalo, Nagaland Honeybee Mission Warehouse and Lab tona Niuland medalo, VDVK loyi chiloha vocho osi, eman hungai van beneficiaries chang thingi ha, ndoki chanlan phiulan kidacho. Van Dhan Vikas Yojana ilhilan yakchia, Nagaland lo shisho khopi, ilhi tsua evan chang hongga tukvu tsuguna, Managing Director M. Rajamurugan na, Chief Secretary, Sentiyanger Imchen, Commissioner and Secretary Rural Development, K. Thavaseelan, elani Secretary Agriculture Production, V. Shashank Shekhar do shang thingi ha, echumbo echumbo ndoktai ki kyuda sanda kidacho. Niuland District, Nikhekhu oyan chilo, Atoqa Tea Company Limited chi na, Nagaland Gold CTC Black Tea jahapada ethan lanchicho. Linseng chilo oyin sana theng, Nagaland Deputy Chief Minister T.R. Zeliang yakchia, shisho khopi, osi, ganzan ganri industry chang, hongga tukvu tsukuna nzidacho. Hmchon lichon lo, ozen okyak chang yakchia, shisho khopi chang, iphiung kachiu, osi, Nagaland State vanlan yinlan ha, hongga vdo nzidacho. Linseng chilo, Advisor for Industries and Commerce, Hekani Jakhalu, Advisor for Youth Resources and Sports, S. Keoshu Yimchunger, MLA Benei M. Lamthiu, elani, esopvi echuma do shang naha thedacho. Jahapada ethan shijo, Nagaland State topvu lo na hunga yu, osi, eng fulan kumki meda topvu lo, hanjana yu doha, K. Avumi, General Manager Operations, Atoqa Tea Company Limited yakchia nzidacho. Phek District chungi, Pfutsero Town Council chilo, Ward 11 zipha chi na, ovo echipta khitasa eva muchi tsukuna, uchi ajo, State osi lonjeng sorkari ilhi etsui, hochi ward chilo evan chang topvu, paid holiday esan tsungon piala. Ilhi etsui ward echumpui tsuda vamo chang khadulia, Ward 11 lo oming liu chang tsukuna ha paid holiday chi piala. Hochi esia Negotiable Instruments Act shikva zai phanina, rangshipi ilhi etsui osi Ward 11 lo oming liu chang ha chiti piala. Section 10 Nagaland Shops and Establishment Act nzi 1982 ephanina, shisho khopia evan chang thingi, ochongna electoral roll lo oming chicho sana, onde shisho khopi pen chang khani sisi, ovo echipta chilo ovo sekav tsukuna ha, Nagaland Home Department yakchia nzitacho. Iten shang cho Akashvani Kohima lona nde piala. Iten shang zakzak to nzi kyu tsukuna cho X handles AIR News Alerts osi AIR Kohima chilo zeta. Nte na yithen shiang elani doha News on AIR app tona YouTube channel AIR News Kohima to lona ha engalang khoka. India liphungtsi topvü lo longtsü nzan osi chili cheka jiang pimpita vana to Prime Minister Narendra Modi yakchia Mann Ki Baat linsang jilo Akashvani lona nsitacho. Operation Sindoor yakchia India kyong topvü ematha hansi vana elani choshi meta jiang lo chole doha wondang mi nchüngkai vatacho osi kyong topvü na choshi jiang kyuti ji sisi onte otsoro jiang ochiovüng mhonkatokvü tsükona ilula vana doha Modi yakchia nsitacho. GST Bachat Utsav elhilan yakchia tsolan yulan osi tsütsailan jiang oman erochicho hoji yakchia shisho kopi ha mhonkataka osi kyong na ematha lümbüm hansi vana. Ete na tsuyan piona theng tsütsata evamo tili jiang tsütsata kana hojin tsütsalam tsükona etsuchu piuchi esia echi taro matakataka doha Modi yakchia nsitacho. Akashvani yithen nzyu 90 mangyanchia Akashvani Kohima na ucha 4 khui Arsemba Jotsoma yan lona eramoren khen merangta khitav sala. Linsang jilo chipo 15 na merangtav sala osi Tikhir Women Union Kohima okho jina echümporo yuta kyu. Eramoren khen yakchia Naga chili cheka tungka mhonkatokvü tsükona osi nkamfu litokvü tsükona Akashvani Kohima elani NEZCC tona TaFMA nzo tsoi linsang ji khitav sala. Badminton Asia Under 17 tona Under 15 Championship nzyu 2025 khfüringa shi ji Chengdu China meta lona khitacho osi India na ha shona yantso eni hungcho. Nzyu 17 na küpi shona yantso ehungo jijo Shaina Manimuthu to tsacho osi nzyu 15 na küpi shona yantso hungo jijo Diksha Sudhakar to tsacho. Badminton Asia Under 17 osi Under 15 Championship lo India na khuria rocho yulo nchüng mhontsowo tsocho. Asian Youth Games ji Bahrain meta lona khitacho osi Indian lifter Priteesmita Bhoi na youth world record ethan hungi lia. Eloe jiang tsükona ser 44 jilo merangta theng clean and jerk jilo Priteesmita na ser 92 pyukacho. Topvü tsotsi ombo na ser 158 pyukacho osi India liphungtsi thongtswa shona yantso ji hungcho. Nagaland Wushu Association NWA elani Nagaland Department of Youth Resources and Sports yakchia First State Level Sub Junior, Junior and Senior Wushu Sanda Championship merangta ji ucha tona rachi to Belekeje Indoor Stadium Kohima lona khitav sala. Linsang ji ucha 10 khui na benkav osi Advisor for CAWD and Taxes and President NWA Kudecho Khamo na langkon eramo ji tsov. Osi Belekeje Kivilan Nagaland Olympic Association osi Nagaland Taekwondo Association na echümporo langkon ji tsov. Nagaland lo district echümpo echümpo lona sub junior, junior osi senior categories jiang jina tsüngon eni tsükona merangta ji khitav. Yithen opvü jiang yenchoa nsilan tavka. Nagaland House New Delhi meta lona yencho mejo to Autumn Festival khitao jilo kvütata nai kyurung osi nzanchi picho sana hojiang topvü Chief Minister Dr. Neiphiu Rio na thantang mintang picho. Managing Director TRIFED M Rajamurugan na Nagaland shisho kopi osi vanlan nilan mhonka tsükona etsüng etsü kya vocho. Osi Deputy Chief Minister TR Zeliang yakchia Atoqa Tea Company Limited lona CEO Nagaland Gold jahapata ji lanchicho. Nchüng tsükona yowuni sicho jinandang cho. Enhunga jo, nzan chinho Bhandari Town Baptist Church opvü yu na okhen teni lio jiang ji eshukai engatavka.